Так, Ислам, эзар шера латталда болх. ДӀагаьнна мел бола дика болаш, хӀай. Ту сийдола лоаме хьалвийна хьай укхаза. Так, стӀахеций вай? Машалла, а? Унца шашлык чӀоагӀа дика латт хьона. Хьажал мишта хул. Так, унца фрукт оттаргья вай. Машалла, ер ду хьона чӀоагӀа урс. Эзар шера латталба болх, дӀагаьнна мел бола дика болаш. Э, бейт баллахь, мича саг ва хьо, Ислам? ХӀай. Хьахудал да лаваш. Да, цхьа ролик яр-кх Гитлер вуш. Фюрер. ДӀавала йоагӀар, бӀарга тӀумраш Ӏача, чёрный икра Ӏата. Дала маьрша лелва йоагӀар. Иштта бо букъ уж болаш. Эзар шера латталба. ДӀагаьнна мел бола дика болаш. ХӀай, Ислам? Хьажал хьай. Ас йортар дий? Баллахь, чура хьаарайза юхьанца. Машалла. Вовзаш йолахь. Эзар шера латталба. О, гӀоза вода. Ай, бейт малаӀа. Э, а доттал эмис. Дош дац хьона каст-каста вудаш лоам хьо вийци, Ӏатмовш эмис дийци, а? Эзар шера латталба. Моли ярма мали шац. Эзар шера латталба, Ислам. Урс я? ЧӀоагӀа урс ду хьона, машалла. Цул чӀоагӀа урс укх мире дац. Эзар шера латталба болх. Урс я? Ер ду хьона урс ший дале. Ара-ара Ӏаждин спайдерг ду хьона. Машалла. Иштта бо букъ укхаза, сийдола лоаме, латташ дошув мо бани, латташ парилка, лоаме. Э, бейт малаӀа. Дахалда веан, дӀакъалдаьккхалза, Ислам. Давай, вежарий, Ӏадика хила.